ယိုကခေဗာအွိုကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတကျူဆက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေမဲပေနာပိုဖုံတန်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကာႏကအဝ်ႏမင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1386 ဗာႏ ဒင်ꩻသီးလာဆန်း 14 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ နေင်ႏ 2025 မတ်လာ 12 နီꩻ မွေးနီꩻဗုဒ္ဓဟူး မွေးဟာခိန်ႏ ငိမ်ခွာရီဝါခိန်ႏ အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်းသဲင်ꩻသင် သတင်ꩻဌာန တလီꩻလောင်း အခြပ်ပရဲင်ကို နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်ꩻလွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလတ်လွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုသတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ꩻဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ရွှေညောင်ဝေင်ꩻ သဖန်းပင်ဒုံကိုနဝ်ꩻ ဒါႏတဖူးတာႏ ရိုနဝ်ꩻတဲင် အဝ်ႏကေပ်လွေꩻရွဉ် တလမ်း 7 သိန်း သတင်ꩻ၊ မင်းပလောင်းဒုံသား လိုပေႏလိုတန် 200 ရပ် ထွာလွေꩻ ယာပီပါသာမူႏတဲင် လိုႏလွေꩻဒွန်းက အစွဲးကမ်း သတင်ꩻ၊ ကျွဲတပ်ဆုံဂိတ်ကိုနဝ်ꩻ စဲစ်ဆေꩻကျပ်လွဉ်ငါႏထာꩻတဲင် ကာꩻဖုံႏ အဝ်ႏခမ်းရဲဉ်အာလို့ထာꩻ သတင်ꩻတွမ်ႏ သꩻဝင်ႏစာꩻခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏသွူ။ အီခြိုင်နယ်ꩻလွေꩻဖေႏပယင်း ဖြေႏလင်ရောကာတွမ်ႏ တသီနယ်ꩻဖုံႏ ရွမ်ဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ဘံဖီနာ ဘံဖီမဲမီဒီယာ ယံထိုတသင်ဘပိုခဲနီနာအတာ ဘံဖီမဲ ဘံဖီနာနီတာ ဘံဖီနာ ဘံဖီမဲမီဒီယာ ယံထိုတဘပိုဖုံနီနာအတာ ရွှေညောင်ဝေင်ꩻ သဖန်းပင်ဒုံကိုနဝ်ꩻ ဒါႏတဖူးတာႏ ရိုနဝ်ꩻတဲင် အဝ်ႏကေပ်လွေꩻရွဉ် တလမ်း 7 သိန်း သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ရွှေညောင်ဝေင်ꩻ အောင်သပြေ သဖန်းပင်ဒုံဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အီဒါႏအီတဖူးတာႏ ရိုနဝ်ꩻတဲင် ကေပ်လွေꩻရွဉ် တလမ်း 7 သိန်းနဝ်ꩻမꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်အခဲအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အောင်သပြေ သဖန်းပင်ဒုံကို ရပ်ကွက်လိုꩻတန် လမ်းဗာႏတရျာꩻဖြားဒုံ လမ်းဗာႏတဆီဖြားဒုံဖုံႏနဝ်ꩻ ဆွန်ကျူဝင်ꩻထွူ ဒုံချောင်းကို အီဒါႏတဖူးကတ္တရာတာႏ ရိုနဝ်ꩻတဲင် ကေပ်လွေꩻအာလွေꩻရွဉ် နယိုနဝ်ꩻမꩻ အုံအမ်ႏအတာႏ အဆင်ႏတပြေႏတဝ်း ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်အခဲနဝ်ꩻသွူ။ စစရရ ကခဲလိုဝင်ꩻ နဲခိန်ႏယိုစနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ လွဉ်ကေပ် အာတမွေးငါႏရွဉ် ကအီဒါႏဒါႏတဖူးနဝ်ꩻတဲ့ ဒါႏတဒုံလွုမ်ꩻတမွေးတဝ်း ဒါႏဒဲက ရပ်ကွက်လိုꩻတန် ကအုံဒါႏ တဖူးဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တလီလွုမ်ꩻတဲ့ ဒေႏသခံတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ အီဆို့ꩻမေႏထွန်တာႏ ရိုနဝ်ꩻတဲင် ကေပ်လွေꩻကရွဉ် တလမ်း 3 သိန်းထွူ ရိုခမ်းဗာႏ ဝင်ꩻလဲဉ်အမ်ႏထိုရွဉ်တဲ့ တဆို့ꩻဖေႏတဝ်း မေႏထွန်အကျောင်ꩻ ယိုခါတဲ့ ရိုဖြိုင်ယင်း ဒါႏတဖူးတာႏတဲ့ ကေပ်လွေꩻချာယင်းရွဉ် တလမ်း 7 သိန်းအကျောင်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ရွှေညောင်ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဖေႏနီ ကလွတ်လꩻ ထဲင်းထမ်ႏစဲ့ꩻတာႏ ရိုနဝ်ꩻတဲင် ထွန်ကေပ်လွေꩻရွဉ် လမ်းနဲဟွံ ဆူသားထျာဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မင်းပလောင်းဒုံသား လိုပေႏလိုတန် 200 ရပ် ထွာလွေꩻ ယာပီပါသာမူႏတဲ့ လိုႏလွေꩻဒွန်းက အစွဲးကမ်း သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ရွာငံဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ မင်းပလောင်းဒုံကို ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ လိုပေႏစလꩻ အလာတန်သားတဲ့ပါ လိုပေႏလိုတန် 200 ရပ် ထွာလွေꩻ ယာပီပါသာမူႏတဲ့ လိုႏလွေꩻနေဒွန်း အစွဲးကမ်းဖုံႏကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ရဲးကမ်း ဓနုခမ်းနယ်ႏ စခိုတပ် DSNDA ထျာနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဗာႏ ယာပီပါသာနယိုနဝ်ꩻ ကော့ပ်ထီတကလောင်းစင်တာႏဖုံႏတဲ့ ထွာလွေꩻဗာႏသွူ။ လွုမ်လာအီဖေႏ ယာပီပါသာမူႏအတာႏ တသီးအမူႏ အစွဲးကမ်းဖုံႏတဲ့ လိုႏလွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ အထျာနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီး ကသုင်ꩻဒါႏထီနဝ်ꩻ တကလောင်းစင်တာႏဖုံႏလျာ ထီချောင်းအာတဲ့ တမွေးတဝ်း ထီနဝ်ꩻ လူအီသုင်ꩻအီတာႏ ကလောင်းစင်စင် တသုင်ꩻဗာႏတဝ်းတဲ့ လိုပေႏလိုတန်ထွာလို့ ယာပီပါသာ နီထျာ ကအဝ်ႏဒါႏ တသီးဖုံႏယို အဝ်ႏစွဲးကမ်းကိုဖေႏဒျာႏ ရိုကီလဲ့ တလွုမ်ကွုမ်တဝ်းတဲ့ DSNDA တာႏဝွန်ႏခံတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ပ်ရာသီအပြောင်ꩻလဲတဲ့ ကမော့ꩻဒါႏ ထကြော့တကွီဖုံႏနဝ်ꩻလဲ့ အပေါင်းဆက်သားလဲဉ်သွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကော့ပ်ထီတကလောင်းစင်တာႏဖုံႏတဲ့ ယာပီပါသာလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း အဝ်ႏနမ်ဗာႏဒျာႏ ထွာလွဉ်ဗာႏ ဟိုတိုဟိုလွေꩻရောဂါဖုံႏကျောင်ꩻ ဒေႏသခံဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မင်းပလောင်းဒုံနဝ်ꩻ လမ်းခိအဝ်ႏလွေꩻ 179 ဗာႏသွူ။ 2024 ဗာႏနေင်ႏ ဒီဇင်ဘာလာ 22၊ 23 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းလဲ့ ဗုံးလွေꩻထွူလို့ ဒေႏသခမ်းသားလမ်းပါဖုံႏတဲ့ ဒုံသား 700 လွိုရပ် ယိုခါနဝ်ꩻ ဖဲင်လဲအုံညာဗာႏ က တခြာကိုနဝ်ꩻသွူ။ မင်းပလောင်းဒုံသားဖုံႏတာႏ DSNDA တပ်စွိုꩻဖုံႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဂျိုးဖြူ အော့ဝံရေꩻတပ်စွိုꩻ JPRF နဝ်ꩻတဲ့ နင်ရာ အဝ်ႏစွဲးကမ်းဖေႏကိုဒျာႏနေနေကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ကျွဲတပ်ဆုံဂိတ်ကိုနဝ်ꩻ စဲစ်ဆေꩻကျပ်လွဉ်ငါႏထာꩻတဲင် ကာꩻဖုံႏ အဝ်ႏခမ်းရဲဉ်အာလို့ထာꩻ သတင်ꩻ။ မန္တလေးတိုင်း သာစည်ဝေင်ꩻနယ်ႏ သာစည်-ကလော တဖူးတန်လောင်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ ကျွဲတပ်ဆုံ စဲစ်ဆေꩻရေꩻဂိတ်နဝ်ꩻ စဲစ်ဆေꩻကျပ်လွေꩻထာꩻဖုံႏ ထွူတကာႏတဝ်း မာꩻညꩻငါႏထာꩻတဲင် ကာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏခမ်းရဲဉ်အာမွေးစွဉ်ထာꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မီနဲဒျာႏ စဲစ်ဆေꩻလို့ကင်ကာꩻနဝ်ꩻ လွုမ်ꩻဗဉ်ရေအလတ်တဲ့ တထွာငါႏတဝ်း တမိုင်မိုင် ကွဲးတဲ့ အဝ်ႏသေသေငါႏ ခမ်းနယ်ႏဥက္ကဋ္ဌ ပဲပွန်တဲ့ စဲစ်ဆေꩻ ခူလင်ခူပျာနေစွဉ်နဝ်ꩻ အလွဉ်ငါႏထာꩻ လွဉ်ငါႏထာꩻ တမွေးတဝ်းဒွုမ် မွေးရွဉ်နေလွဉ်ထဲင်း ပဲပွန်ကာꩻငါႏမင်းတဲ့ အဝ်ႏစဲစ်ကျပ်နယိုနဝ်ꩻ လိုꩻလမ်းကာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခရာႏတလူတဝ်းဒွုမ် ဒင်ကွန်ကာꩻတန်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အုံပိုးစွဉ်ဗာႏထာꩻ လဲဉ်တိုသင်ချာလတ်စွဉ် ယင်းမာပင်ဝေင်ꩻထန်ႏထျာတဲ့ ကကျုံတလူဗာႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကျွဲတပ်ဆုံဂိတ်ထျာနဝ်ꩻ ကော့ပ်စဲစ်ဆေꩻကျပ်ငါႏထာꩻနယိုတဲင် ကာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏခမ်းညꩻသေသေထာꩻစုံနီတဲင် တဖူးလွေꩻသားဖုံႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဒင်ကွန်တသင်ကာꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏခမ်းညꩻနေနေနဝ်ꩻမꩻ ကွန်ဖုံႏနဝ်ꩻ သင်ကဲလွေꩻမုꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏတဲင် သွန်တင်မုꩻဖုံႏတဲ့ ကျုံတလူလွေꩻဗာႏနေနေအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကျွဲတပ်ဆုံဂိတ်နဝ်ꩻ စဲစ်ဆေꩻနီတွမ်ႏ အိတ်စ်ရေးဖုံႏတဲင် မင်းကတန်ဒါႏ ဂိတ်တဗာႏထွူ ကေပ်လွေꩻရွဉ် ကာꩻသားထျာဖုံႏ လွေꩻတဖူးညꩻ ကာꩻလဲဉ်တန်သားဖုံႏယို အပျစ်အဝ်ႏတဝ်းထုံအပျစ်တဲ့ စဲစ်ဆေꩻကွီအမ်ႏနင်ရွဉ်ဖုံႏ ခမ်းသားကာꩻဖုံႏယိုတဲ့ စဲစ်ဆေꩻညꩻထာꩻဖုံႏတဲင် မင်းတိုဂိတ်နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ အုံပိုးညꩻဗာႏသေသေထာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ချိုကို စဲ့ꩻကောင်စီတပ်တွမ်ႏ TNLA တိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာနေဒွန်းတဲ့ ခေါင်းချမုꩻဖုံႏ အဝ်ႏအာလွေꩻ သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းခဝ်ထန် နောင်ချိုဝေင်ꩻ တောင်ခမ်းတွမ်ႏ အုံမသီးဒုံကို စဲ့ꩻကောင်စီတွမ်ႏ တအာင်းတပ်မတော် TNLA သီး တိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာထွူ စဲ့ꩻတလင် စငါႏအဝ်ႏသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻကောင်စီအမြောက်တပ်ကအဝ်ႏဒါႏ တောင်ခမ်းဒုံတောမ်ႏ နောင်ချိုပြင်ဦးလွင်ခလဲကိုကအဝ်ႏဒါႏ အုံမတီဒုံကို စဲ့ꩻတပ်တောမ်ႏ TNLA သီး ခလွေꩻတောမ်ႏ ဒရုန်းကျူချွင်းတန်တ နီဖဲ့ꩻခေါင်းချမှုအာလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ တိုက်ပွယ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့အဝ်ႏထွာနေဒွိုန်းက စဲ့ꩻကောင်စီနဝ်ꩻ သွုံꩻလွေꩻတောမ်ႏ ဒရုန်း ဟောင်ဝိုင်ဆာကျူချွင်းတန်ဖုံႏ တောင်ခမ်းဖဲ့ꩻအခံနေနဝ်ꩻ TNLA အောင်ဝေင်ꩻသေခါꩻ စဲ့ꩻကောင်စီ အုံမတီဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီတဖဲ့ꩻတောမ်ႏတဖဲ့ꩻ အဝ်ႏတိုက်ခတောမ်ႏ ဒရုန်းတဲ့ အဝ်ႏစဲ့ꩻတလင်ကိုသားတဖြာꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကထိုလဲဉ်းဒါႏတဲ့ ဖေဖော်ဝါရီလာ စဲ့ꩻတပ်စဲ့ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏရဲဉ်ႏလန်စဲ့ꩻရေꩻတ TNLA ကထိန်းချုပ်လာခါꩻဒါႏ တောင်ခမ်းဒုံကို ခင်ႏလမ်းယပ်ဗာႏဗာႏနဝ်ꩻ အန်စွာဗာႏထွူ စဲ့ꩻကောင်စီဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တောမ်ႏဒရုန်း အဝ်ႏတိုက်ခမှု လိင်ဆန်ဆန်လွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ခမ်းဒုံကို စဲ့ꩻကောင်စီအမြောက်တပ်စခန်းကွပ်ကဲမှုဌာနချုပ်ပါ အမြောက်တပ်စခန်း 354၊ 206 တောမ်ႏ 406 သီးနဝ်ꩻ ထူအုံခါꩻလမ်းတ တောင်ခမ်းကို စဲ့ꩻကောင်စီတပ်တောမ်ႏ TNLA သီး ထွာဗာႏတိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏလဲဉ်းသူလာကိုအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ကထောက်ခံဒါႏ စဲ့ꩻကောင်စီ တယ်လီဂရမ်ချန်နယ်ကိုနဝ်ꩻ တောင်ခမ်းကို စဲ့ꩻကောင်စီနဝ်ꩻ ထူသိမ်းလချာလဲဉ်းအကျောင်ꩻ ထေဖော်ထွူ တောင်ခမ်းကို စဲ့ꩻတပ်ဖုံႏ နွို့လန်ချာလဲဉ်းအကျောင်ꩻ အရိုꩻသီးခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွိုးနဝ်ꩻ မွိုင်ပျဲတိုက်ပွယ်ꩻကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ သွုံꩻလွေꩻပါတောမ်ႏ ကာမီကာဇေ ဒရုန်းဖုံႏသတင်ꩻ၊ ဖျော်ခမ်းနယ်အခဝ်နဝ်ꩻ မွိုင်ပျဲဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ စက်တနယ်အဝ်ႏဝန်ရေꩻတပ်စဲ့အခါ တိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာသန်လွေꩻကဒျာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ သွုံꩻလွေꩻပါတောမ်ႏ ခမ်နေအသီး ကာမီကာဇေ ဒရုန်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ အနီနဝ်ꩻတိုက်ပွယ်ꩻကို စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ သွုံꩻလွေꩻပါတောမ်ႏ ခမ်နေအသီး ဒရုန်းဖုံႏ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ သွုံꩻလွေꩻပါတောမ်ႏ အနယ်ပညာအရန်ပေါင်းထုကျာတ တိုက်ခလန်နီချာသနယ် ဝွေꩻသီးကသွုံꩻဒရုန်းယိုခါနဝ်ꩻ အထုမ်သွူကရေတိုက်ခဒါႏခင်ႏလမ်းတ ဒရုန်းနဝ်ꩻ ခမ်အသီး တိုက်ခလွေꩻနေတ နီအတာႏထွာမွေးထနန်ခရာႏ နယိုခါနဝ်ꩻ ကပိုးစန်ဒရုန်းနဝ်ꩻတ ခင်ချလွေꩻမူဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းဒွိုန်းတဲ့ အဝ်ႏဝန်ရေꩻစဲ့ꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထိုလဲဉ်းဒါႏ မတ်လာ 4 နီꩻခင်းကိုနဝ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ သွုံꩻလွေꩻတောမ်ႏ ကာမီကာဇေ ဒရုန်းနီဆင်တ တိုက်ခလွေꩻက ဒီမော့ဆိုအခဝ်တိုပ်ဖဲ့ꩻကိုတဲင် ဗုံးနဝ်ꩻထဲ့ပါလင်ဗော့ထု ဖဲစဲ့ꩻဖီစခန်းတဗာႏထဲအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဖဲ့ꩻနေကထိန်းချုပ်လချာ မွိုင်ပျဲဝေင်ꩻတာႏ တောမ်ႏအနယ်ပေါင်းစုံ အဝ်ႏသွင်သာ တိုက်ခလွေꩻထွူ ရဲဉ်ႏလန်စဲ့ꩻရေꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻစွုမ်ႏနီꩻတဲင်တ တောမ်ႏအဝ်ႏဝန်ရေꩻတပ်စဲ့ꩻသားဖုံႏတဲ့ တိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာလွေꩻစွုမ်ႏနီꩻအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွိုးနဝ်ꩻ မာꩻထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏတာႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏ OWIC ကဒ်ယို စဲ့ꩻမန်းအီထေဖေႏချာယင်းသတင်ꩻ၊ ကအီလွေꩻမာꩻထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏတာႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏ ခမ်းထန်ႏထာꩻမာꩻသားသက်သေခံကဒ် OWIC ကဒ်ယိုနဝ်ꩻ မဲန်တို မတ်လာ 20 နီꩻခင်းကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အီထေဖေႏချာယင်းသွူအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းထာꩻမာꩻသားဝွန်တန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေပြန်လွေꩻခါꩻလိတ် မတ်လာ 10 နီꩻခင်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဒင်ႏသွက်နယ်သေခါꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻသားဝွန်တန်ဌာနထဲ လိတ်ဟဲ့ꩻထာꩻမာꩻဖုံႏအလ ကလဒါႏ မာꩻထာꩻမာꩻခွင်ꩻသားတောမ်ႏ ကအီလွေꩻနေဒါႏ ကျင်လဲထာꩻမာꩻသားအစီႏစဲဉ်ႏဖုံႏအတာႏ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အီထေဖေႏချာ Overseas Worker Identification Card OWIC ကဒ်နဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻမာꩻသားဖုံႏအနေ မဲန်ထေထူထွူ OWIC ကဒ်ခင်း ထေထူခါꩻပါသွူသ ကအီထန်ႏဒါႏခမ်းထန်ႏ ထာꩻကျောင်ꩻစုမိုက်ဖုံႏအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းထာꩻမာꩻသားဝွန်တန်ဌာနနဝ်ꩻ ဖေႏသတိလွေꩻခါꩻပါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻတဲ့ ကတ်ꩻစွန် ဇန်နဝါရီလာ 30 နီꩻခင်း 2 နေင်ႏငါ သဖော်ႏဗွွန်ႏမူးထာꩻမာꩻလိတ်ချုပ် MOU စနစ်တောမ်ႏ ထူတောမ်ႏ OWIC ကဒ်တ ကအီလွေꩻမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏခွင်ꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းထာꩻမာꩻသားဝွန်တန်ဌာနနဝ်ꩻ အွန်ႏသွူလွေꩻထိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ကအီဖေႏအပ်ချာဒါႏ OWIC ကဒ်နဝ်ꩻ ထေင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻတာႏ သက်ကမဲန်ဒါႏလိုꩻခို သက် 18 မကီꩻ 35 နေင်ႏမာꩻလသားဖုံႏအတာႏ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အီဖေႏခွင်ꩻလွေꩻဖေႏယင်း အနယ်မိုင်နဝ်ꩻတဲ့ တသေထွာလတဝ်းဒွိုန်းအကျောင်ꩻ ဖော်ႏမဉ်ꩻဗွွန်ႏတဝ်း ခမ်းထန်ႏထာꩻမာꩻ အေဂျင်စီသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထေင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻတာႏ သက်ကမဲန်ဒါႏလိုꩻခိုဖုံႏအတာႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအီမာꩻဖေႏနမိုင်ကြားနဝ်ꩻတဲ့ တသေထွာတဝ်းဒွိုန်း ဝင်ꩻကဟဲ့ꩻလန်ဒါႏ လိတ်ဟဲ့ꩻထာꩻမာꩻကရီးနဝ်ꩻတဲ့ ထေင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻတာႏ သက်ကမဲန်ဒါႏသားဖုံႏ သန်ပါနေနေတ ယိုခါနဝ်ꩻ မဲန်လထွူ ဝွေꩻသီးခွင့်ပြုချက်မ ကွဲးထေဖေႏ OWIC ကဒ်နေနဝ်ꩻကြားတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထန်ႏမာꩻထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏခွင်ꩻယို သက် 18 မကီꩻ 35 နေင်ႏမာꩻလလိုꩻခိုဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏထန်ႏတဝ်းဝင်ꩻခမ်း အန်ထွော့ခါꩻနယ်နဝ်ꩻထွူ ထေင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻတာႏတမွေးတဝ်း လိုꩻမူႏတောမ်ႏ သက်ကလွိုဒါႏလိုꩻခိုဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ထန်ႏမာꩻထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏခွင်ꩻ အဝ်ႏခွင့်ပြုခါꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ထန်ႏမာꩻထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏတာႏ ကာႏခမ်းလိတ်အုပ် PJ တောမ်ႏ OWIC ကဒ် အဝ်ႏလဲဉ်းသားဖုံႏအနေ မဲန်အီထန်ႏခမ်းထန်ႏနဝ်ꩻ ဒင်ႏနယ်ဗာႏပါတောမ်ႏ ထာꩻမာꩻဗွေႏသားကဟဲ့ꩻလန်ဒါႏ လိတ်ဟဲ့ꩻထာꩻမာꩻစေ့ꩻလာဖုံႏတ ဒင်ႏသွော့ငါဖေႏဗာႏ စဲ့ꩻမန်းထာꩻမာꩻသားဝွန်တန်ဌာနထဲအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်းခမ်းကို တလာႏတွင်ꩻ လိုꩻမန်းခမ်းသားတသောင်းလွို ခံဗာႏဝင်ꩻကျောမ်ႏလလွေꩻသတင်ꩻ၊ ထိုင်းခမ်းကို တလာႏတွင်ꩻ ကျောမ်ႏလလွေꩻ လိုꩻမန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားတသောင်းလွိုအကျောင်ꩻ စွဲးကမ်းလွေꩻမန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားတဖြာꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်းခမ်းကို တရားတဝင်တဝ်း ခမ်းလင်သားဖုံႏယို ထိုင်းကျော်ရနဝ်ꩻတဲ့ ဖေဖော်ဝါရီလာကာႏ စွုမ်ႏနီꩻနီꩻ အဝ်ႏကျောမ်ႏလွေꩻထွူ နဝ်ꩻကိုလိုꩻမန်းခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻလဲ့ ကျောမ်ႏလလွေꩻမူးဖုံႏအဝ်ႏကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻခမ်းကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏခမ်းကိုထဲတွော့ꩻ လိုꩻတရာꩻတဝင်ႏတဝ်းသားဖုံႏ အဝ်ႏနွို့လွေꩻ စွုမ်ႏနီꩻနီꩻသားဖုံႏတွမ်ႏ တရာꩻတဝင်ႏတဝ်း အုံအဝ်ႏသား လိုꩻမန်းခမ်းသားဖုံႏယို ထုဲင်ꩻယဲဖုံႏ အဝ်ႏထုမ်ႏကျောမ်ႏကျက် စွုမ်ႏနီꩻနီꩻနဝ်ꩻမး တွမ်ႏပွဲစားတွော့ꩻ လွဉ်မွိုန်းဒွိုန်းကျောင်ႏ ကစွဲးကမ်းဒါႏ ထာꩻမာꩻသား ကိုယဲမင်းနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻခမ်းကို လိုꩻခမ်းလင်သားဖုံႏ လွိုဆန်ဒါႏ ထုဲင်ꩻဥပဒေ ထာꩻမာꩻဖုံႏတွော့ꩻ ထုဲင်ꩻယဲချုပ် ယီးအွဉ်ထွဉ်ႏချက်အလꩻ အုံဗွိုက်ထွာလွေꩻ ခမ်းလင်သားဖုံႏထွူ အဝ်ႏထုမ်ႏကျောမ်ႏလွေꩻဖေႏကျောင်ႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ 17 နီꩻကို ထေပျန်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ တဲစီမန်ကိန်း အစခေင်ဗာႏ တွိုႏယိုခါ တပတ်အတွင်း ကျောမ်ႏလꩻလွေꩻ ခမ်းလင်သား 9500 လွိုထွူ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမန်းခမ်းသား ပါသွော့ 5000 လွိုကျောင်ႏ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ထင်ႏထမ်းစဲ့ꩻ ဥပဒေ ထင်ႏထန်ႏလွဉ်ထွူ လိုꩻမန်းခမ်း လိုꩻယွဲဖုံႏနဝ်ꩻ နွို့လွဉ်ထုဲင်ꩻခမ်းကို အအါလွဉ်ထွူ ခမ်းဗာႏဝင်ꩻကျောမ်ႏလွေꩻမူး အဝ်ႏကျောင်ႏ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အရီးခေင်နဝ်ꩻ ကျောမ်ႏလွေꩻဒျာႏကွိုက် နွို့လွဉ် ခမ်းကူꩻကိုဖဲဖုံႏ စက်ချေꩻရေꩻကိတ်ꩻချာကိုဖုံႏ စက်ချေꩻလွေꩻ အထောက်အထားဖုံႏ ယိုခါနဝ်ꩻ စက်ချေꩻတွိုႏလမ်းကိုဖုံႏကျောင်ႏ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻ ခမ်းသားဖူးဝေး မွဲဖါႏစွုမ်ႏ ဖြတ်ဖြတ် မဲယို ဖေႏကလေးနာႏ ဖေႏကသင်ႏစွုမ်ႏ ဖြတ်ဖြတ် အွဉ်ဝင်ႏနာႏထွား ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နွော့လွဉ်ခမ်းအမန်တရာခရိုင်နေဗာႏ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ရွဉ်ဖြုဲင်ꩻကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွဉ်ဖြုဲင်ꩻမဉ်ꩻနဝ်ꩻ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏတွမ်ႏ တသီႏနယ်ဖုံႏ အမဉ်ꩻလာနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်ဖြုဲင်ꩻယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြုဲင်ꩻဗာႏဖိုလဲဉ် ခမ်းသားငေါဝ်းလိတ်သေႏသင်ႏ အမုဲင် 5 အစဲဉ်ႏ 34 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲင်ငီတွမ်ႏ ခေယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲင်ငီတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလꩻဟော့ထွားဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသားတာႏ ရေꩻရွဲးခြုဲင်းနယ်လွေꩻဖေႏယင်း တလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏ ကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ ကဲနာႏအါ ထွားဒျာႏလိုꩻခိုသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ လိုꩻမူႏလဲ့ အဝ်ႏထွားဒါႏဒျာႏ နေနေသွူ။ ကထွားဗာႏ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏနယ်ယိုနဝ်ꩻ တလီလင်လꩻကထွားဒါႏ အပါနတလီ အဒေါကမတလီ ကုဲင်ဖောက်ပြန်တရူးတဝ်း ယိုထွူ ယိုနွော့ငါ တစွိုးစွိုးတရူးတဝ်း အွဉ်ႏတောင်းလွဲ့ခင်းတွော့ꩻ ဘူသင် ဘူဝါ ဘူထာꩻတစွိုးစွိုးတရူးတဝ်း ဘွတ်ထွူ ထမ်ထွူငါ ထာꩻတစွိုးစွိုးတရူးတဝ်း ကုဲင်ထွားဒါႏသွူ။ မဉ်ႏမာꩻနုဲင်းကီယို တစွိုးစွိုးနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏထိင်ရဲခါဒါႏ ဖြေးတွမ်ႏ ဒီကင်အခါကို ကအဝ်ႏဒါႏ ယပ်ꩻယာဘို အမေပါယို ခြေင်းထို သဲးထိုတွော့ꩻ ဖြေးနဝ်ꩻ လင်သော့ထို ဒီကင်ကိုသွူ။ ကထွားစနဝ်ꩻ ယပ်ꩻယာဘိုယို သဲးစွဉ်ႏတဝ်း ယန်ထို ယာထိုတွော့ꩻ ကယန် ကယာအတိုင်ꩻ ဖြေးလင်လွဉ်ထိုသွူ။ ကယန် ကယာနေလုံးနယ်ယိုနဝ်ꩻ ကလင်ဒါႏဖြေးယို မဉ်ႏနွန်ထင်ႏ နျာꩻထင်ႏယင်းလဲ့ ထင်ႏယင်းဒျာႏသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ တညတဝ်း လင်ယင်းဒျာႏသွူ။ ကအဝ်ႏရဲခါ ထိင်ခါဒါႏဖြေး ယပ်ꩻယာဘိုယို မဉ်ႏသဲးတိုးထူႏမွိုးနဝ်ꩻ နျာꩻထင်ႏစွဉ်ႏလဲ့ တထင်ႏနွောင်ꩻတဝ်းဒွုမ်သွူ။ မဉ်ႏမော့ မဉ်ႏထွတ်ꩻ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏနယ်ယိုနဝ်ꩻ ဆီႏဖြေး ဟိုဖြေးဖုံႏ ခရင်းလွဉ်တဲင် ခရေငါ ဆာငါ ခမ်းတဒါႏတဝ်း ယူႏပက်မွိုးစွဉ်ႏထားသွူ။ ပော့ထွတ်ꩻတန်နဝ်ꩻ လွေꩻငါႏထာꩻလဲ့ တဒါႏတဝ်း သွင်ႏခရင်ꩻဗာႏနေစွဉ်ႏထားသွူ။ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏနယ်ယိုနဝ်ꩻ လွေꩻတသီႏရုံႏတွော့ꩻ မဉ်ႏရဲးနေနဝ်ꩻ ရဲးလဲ့ တယာပ်ꩻတဝ်း ဟဝ်လဲ့ ဟဝ်ယိုသွူ။ လိုꩻယဟန်ႏနဝ်ꩻ ထာꩻဝင်ꩻသꩻတန် ငါႏဝင်ꩻရဲးတွော့ꩻ တလွေꩻတဝ်းတသီႏရုံႏ စွမ်းခမ်းဗော့ဒျာႏတေ့ꩻတေ့ꩻသွူ။ ဆီႏနွိုꩻ သွီႏနွိုꩻရောႏဂါႏ ကအဝ်ႏဒါႏလိုꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏရဲးလဲ့ အကဲင်တောတော တဟဝ်ချာတဝ်းတဲင် ရဲးတလာတဝ်းသွူ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ မဉ်ႏမဲဉ်ရဲးတဝ်း နမ်းတွမ်ႏနမ်း မဉ်ႏမဲဉ်လွုမ်ꩻလာချာဒျာႏလဲ့ ဖေႏကလွုမ်ꩻလာနွောင်ꩻနဝ်ꩻ ကထီႏကမော့ꩻ ကရွမ်မတ်ခါဒါႏ တသီႏနယ်ဖုံႏယို တဲမ်းနယ်လွေꩻဗာႏ နုဲင်းလꩻယိုအတိုင်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ အနယ်မုဲင်ꩻဟဝ်ယို အနယ်မုဲင်ꩻသေချာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻတဒါႏတဝ်းတဲင် ချဲင်ꩻထူႏ ချဲင်ꩻသွုံꩻဗာႏဒျာႏသွူ။ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏတွမ်ႏ လွုမ်ꩻလာနယ်ဖုံႏ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏ တသီႏနယ်နဝ်ꩻ မန်းကဟဲ့ꩻဒါႏ ကလင်ꩻသေယို အိုးထိုꩻအပီ ထူႏအွိုးအယာႏ အကိုဖဲ့ꩻတွော့ꩻ ထောင်ဖုန်ဖုန် အံႏဖဲ့ꩻတွမ်ႏထီလွုမ်ꩻ အံႏတနီꩻတလဲင်ႏ အံႏတလဲင်ႏသေအါနဝ်ꩻ တကျောနင်းထီႏနွိုꩻရပ်နဝ်ꩻသွူ။ ကလင်ꩻသေယိုနဝ်ꩻ ခါငါတဲင် မဉ်ႏအံႏဝေးရင်ႏခရင်ႏနဝ်ꩻ အံႏယာပ်ꩻတွော့ꩻ မဉ်ႏလုံးအံႏတွမ်ႏ တောင်ႏလျက်ထန်ႏ စတဲင် ထာꩻအံႏတစွိုးစွိုးတရူးတဝ်း ငိုꩻကျော်ꩻအံႏတွမ်ႏ ဆျာႏဒီတရူးတဝ်း လꩻဒျာႏသွူ။ ကလင်ꩻသေယိုနဝ်ꩻ ဗယတသီႏဆဲင်ꩻ ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻအဝ်ႏစာဒျာႏသွူ။ ပအိုဝ်ႏဟဲ့ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ တသေတဝ်းတဲင် တဲမ်းနယ်နေဗာႏ အမဉ်ꩻမန်း ကလင်ꩻသေနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တသီႏဖြေးလင်နယ် ထဲင်းတနယ်နဝ်ꩻ ယမန်းလာႏတဘီႏယို ချဲင်ꩻရုဲင်ꩻမဲန်မဲန်တွမ်ႏကီခါတွော့ꩻ သူႏဟမ်းဗွို့ဗွို့သွူ ထွုံꩻအိုမ်ꩻ နဝ်ꩻထွူနဝ်ꩻ ထူႏတွမ်ႏ တစင်ႏတနျာႏ စက်ꩻသူယိုနီလာႏတွော့ꩻ ရုဲင်ꩻဟမ်းဖါလဲဉ် ယမန်းလာႏနဝ်ꩻ ပေပေတွော့ꩻ အွဉ်ႏဒပ်လင်သွူ။ ယမန်းလာႏ ကသူႏထွူထွုံꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻထွူနဝ်ꩻ ယမန်းလာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏကပ်ဒီကင် တစင်ႏလာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏအထန်ႏဖဲ့ꩻတွော့ꩻ ဖေႏကတိန်ႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏတိက်တမျိုꩻမျိုꩻ အွဉ်ႏပဲ့ခါ ထိင်ခါသွူ အထန်ႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဖေႏကတိန်ႏ ယမန်းလာႏ ဖေႏကခွို့ꩻထိုပုဲင်ႏနဝ်ꩻ တစင်ႏလာႏယို မဉ်ႏအွဉ်ႏထပ်ဝင်ꩻနီဗီႏ တစင်ႏလာႏအထန်ႏဖဲ့ꩻ မဉ်ႏဒပ်ခါသွမ်းတွမ်ႏ စေꩻလေးအိုက်ꩻယာနဝ်ꩻ ယင်းအဟဝ်သွူ။ အွိုင်ႏဒပ်မွိုးဟခွော အီႏဗင်ႏခိင်ႏ နွောင်ꩻမွိုးရော ထလေꩻဗင်ႏထွိုင်ꩻမ ထူႏထိုနဝ်ꩻ ဆာႏဒွိုင်ꩻ ခြောက်ဒွိုင်ꩻ ဟဝ်ႏထိုစွန်ႏဒျာႏ ရွော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ အွိုင်ႏဒပ်တဟ မီႏတဟဝ်ႏလွတ်တဝ်းလဲ့ စီႏရင်ႏထဲင် အွိုင်ႏဒပ်ထဲင်သွူနဝ်ꩻ ကဲနအါနဝ်ꩻ တနာငါလဲ့ ဟဝ်ႏဒျာႏသွူ။ ခုန်ကူဝေ့ မါဖေဗာႏ လိုꩻဆာႏတဖြာနဝ်ꩻ ဒပ်ဗာႏတနာလိုမ်ꩻ ဟဝ်ႏတငါဒျာႏ တွို့ꩻဟန်ႏနီနဝ်ꩻသွူ။ တစင်ႏလာႏနဝ်ꩻ တစင်ႏတနျာႏ မီႏအဲန်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ တစင်ႏဗွာႏလဲ့ အလွို့ꩻအောဝ်ႏလꩻဒျာႏသွူ။ ယမန်းလာႏအဘီႏနေ မီႏအဲန်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ မီႏအောဝ်ႏဒျာႏ အဖိုန်လိုမ်ꩻနဝ်ꩻ ထွုံꩻယို သူႏလဲ့ တစင်ႏလာႏ ယမန်းဖိုန်နဝ်ꩻ ဖြွေႏဒင်ႏဒွိုင်ꩻဒွိုင်ꩻလဲ့ တစင်ႏလာႏနဝ်ꩻတွော့ꩻ အွိုင်ႏဒပ်ဖေးနဝ်ꩻလဲ့ အလွို့ꩻအောဝ်ႏလꩻဒျာႏသွူ။ တသီႏဖြေးလင်နယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဟဲ ဟန်ႏသင် မန်းဟဲ တီဟယသ အရွီယို မုင်တွမ်ႏဟူထီတဲင် သူႏဖေးထွူ ပတ်ခါတွမ်ႏပတ်တီ ထင်ႏခါတွမ်ႏတိက်တမျိုမျိုနဝ်ꩻ အတအွိုးလိုမ်ꩻထန်ႏယို အောဝ်ႏသေနာႏစွန်ႏရွော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ သူႏဖေးတလဲင်ဟဝ်ႏတဝ်းလဲ့ သူႏဗာႏထဲင်ထဲင်သွူ။ ခလါကဟဝ်ႏလွတ်နဝ်ꩻ ထင်ႏတခါ လင်ႏတခါ ထွာဒါတဲင် ညံ့ညံ့နဝ်ꩻ ထင်ႏတငါ ဟဝ်ႏလွတ်ထိုဒျာႏသွူ။ တသီႏဖြေးလင်နယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ မဲလင်းကလိုန်အို ကတဲဒါႏအခရုံႏဟမ်ႏ နစီအင်ယို မုင်တွမ်ႏ မွက်ဖါထီတဲာ့ သူႏဖေးဒီကင်နဝ်ꩻ သူႏတလဲင်ငါလဲ့ သေနာႏထွူစွန်ႏအသက်သာ ပော်သူႏဖေး လီငါတလဲင်ငါနဝ်ꩻ ဟဝ်ႏလွတ်ထိုဒျာႏ တော်တော်တလင်ꩻချာတဝ်း ရွော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မဲလင်းကလိုန်အို ခရုံႏနဝ်ꩻ အခရုံႏတန်ꩻကတဲဒပ်ဒါႏ လမ်းကိုတထင်ထင်နဝ်ꩻလဲ့အဝ်ႏ အခရုံႏပေကတဲသော့ဒါႏ ခွမ်လါခါ လ့အိုခါဖိုင်ႏလဲ့အဝ်ႏ အဝ်ႏနီမျိုတဲင် မီႏမော့အခရုံႏတန်ꩻနဝ်ꩻ ယိင်းအဟဝ်ႏသွူ။ တသီႏဖြေးလင်နယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ ဖက်ဘိုဒီ ဟမ်တန်တန်တဒီယို သွဲဘိုဘိုထွူတဲာ့ သော့တွမ်ႏ တသာစက္ကျာ တကျောဟန်ႏအိုရပ် သော့ထီတကောက်ငါတဲာ့ စဲဖေးတနာႏ နွေမိုဝ်းရောဝ် ဘိင်ႏထွိုင် အွါနဝ်ꩻလဲ့ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏ ဟဝ်ႏဒျာႏနေနေရွော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ အနယ်ယိုနဝ်ꩻ မါယို အွါယိုတဲင် အဝ်ႏလူ သွင်ꩻအွါစမ်းငါ သေသေချာချာ မိုင်လဲင်လဲင် မိုင်ချွိုက်ချွိုက်သွူ။ ဖြေးလင်ဟဝ်ႏနယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ ခုင်ႏရာႏ ဟမ်တန်တန်တသရုံႏယို ဖြေးလင်သာ နမ်ကိုတဲင် ဖြေးသွူတဲာ့ ကတဲမ်းနယ်ခါဒါႏ နမူနာဖိုင်ႏအတိုင် ခုင်ႏရာႏအလောင်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏပသီႏစူတရွော့ꩻတဝ်း တွမ်ႏထးတရွော့ꩻတဝ်း တဲမ်းသွူတဲင် ထူႏတွမ်ႏတခုင်ႏရာႏ တဲမ်းထွူနဝ်ꩻ အွိုန်တလီ အွိုန်ချောင်သွော့ ဖြေးလင်ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ နွတ်ꩻဆာင်နဝ်ꩻ ထွူနဝ်ꩻ ခုင်ႏရာႏယို စုင်တွမ်ႏတစွိုက်စွိုက်တဲင် အွိုန်ဟွဲသွော့သွမ်နဝ်ꩻ ပော်ခုင်ႏရာႏ တငိုဝ်ဝေးထိုလဲ့ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏနဝ်ꩻလဲ့ ဟဝ်ႏသက်သာလွန်ဒျာႏသွူ။ အနယ်နဝ်ꩻယို အဓိပ္ပာယ်အခရာႏနဝ်ꩻ ယူလွန်တထွာတဝ်းတဲင် ရွော့ꩻဗာႏ ဂမ္ဘီရနယ် တနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြေးလင်ဟဝ်ႏနယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ ဖြေးသွူမုက်ခါ အိုပရတသီႏဆဲင်ဝေင်ꩻကိုတဲာ့ မါဖိုန် ကွဲးခြီတွမ်ႏ မွက်ဖါထီတဲင် သူႏဖေး တနီနီ သွံလဲင်နဝ်ꩻလဲ့ ဟဝ်ႏဒျာႏ ရွော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မုက်ခါနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဒို ယမ်းဖြေꩻ ဆါသွင်းလပ်းပတ်းတဲင် ယမ်းဖြေꩻ မီႏအဝ်ႏလဲ့ သူႏဖေး ယမ်းဖြေꩻ အွက်ယဲအကိုတွမ်ႏ မွက်ဖါထီနဝ်ꩻလဲ့ လꩻဒျာႏသွူ။ တသီႏဖြေးလင်နယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ ဟနွုန်းသီး မွင်သဲင်ယို မုင်တွမ်ႏ ဟူထီတဲာ့ သူႏဖေး ခွိုန်းနဝ်ꩻလဲ့ ဟဝ်ႏဒျာႏ နေနေ ရွော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ တသီႏဖြေးလင်နယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ ဇာတိဖိုရာႏ အခူယို မုင်တွမ်ႏ သျာဒီး အထီႏစု အထီႏဘွားနဝ်ꩻ လုင်းပဲင်လွင်းတဲာ့ ပော်လင်သူႏသွူလဲ့ သူႏဖေး ဖြေးလင်ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ တနီသွံလဲင်နဝ်ꩻလဲ့ ဟဝ်ႏဒျာႏ နေနေသွူ။ တသီႏဖြေးလင်နယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ ရီးရေ့သွူ ကနူးကမာခွန် အိုပရတသီႏဆဲင်တဲာ့ မုင်တွမ်ႏ မွက်ဖါထီ ပော်လင်သူႏသွူလဲ့ သူႏဖေး ဖြေးကလင် ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ပင်ကီ နွုန်ကီ ဖေးပါသွော့ သူႏဖေးသွော့ တနီနီ သွံလဲင်နဝ်ꩻ ရောႏဂါႏ အငဲး အမိုင် အလက် မဲ့ဟဝ်ႏ သက်သာလွန်ဒျာႏသွူ။ အနယ်မဲတယဝ်း မါဖေး တလဲင်နီလဲင် အီဟဝ်ႏနဝ်ꩻ နပ်တောတဝ်းတဲင် အွန်သာ သျွသျွ မါဖေး ထဲင်ထဲင်သွော့နော်။ ဖြေးလင်ရောႏဂါႏ လိုမ်ꩻလားနယ် ထဲင်တနယ်နဝ်ꩻ မီႏသေငါဒါႏ အဂ္ဂိယသား မါခဲဒါႏ ပတားနဝ်ꩻ ဖြေးပတားထီ အိုပရတသီႏဆဲင် အယာခိန် တကျပ်ငါတွော့ꩻ အွိုန်မါခဲဖေးသွော့နဝ်ꩻ ပတားခဲတူယို အအို သော့အသွီးတာ ဖေႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻ ခလါကခဲနဝ်ꩻ အွိုန်စီခါပါတွမ်ႏ ပသီႏပေပေသွူ ပော်ခဲဆွိုးသွူတဲာ့ ထူႏထိုသွူ ပသီႏကအဝ်ႏစီနဝ်ꩻတဲာ့ ကအဝ်ႏကဲဒါႏ အအိုကိုနဝ်ꩻ သော့တွမ်ႏ အသွီးလူတဲင် စုင်ဘားဘိုးဘား ဖြေးလင် ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲာ့ ဟဝ်ႏသွူလဲ့ တွမ်ႏထူႏထိုမိုင်ပဲ ဟွဲဖေးငန်းနဝ်ꩻ ယိင်းသေချာသွူ ကဟဝ်ႏအီဗာႏ လိုꩻယတ်ရသနဝ်ꩻ အွိုန်ဟွဲစွန်ႏ ပဲန်နိုင်နိုင်တဲင် ရောႏဂါႏ အလင်ဖိုင်ႏလဲ့ ထူမာပါ ရွော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပတားခဲ မီႏသြား ခမ်းမေးတွော့ꩻ မီႏထွာပတား ဒတ်လုံးနဝ်ꩻ လိုမ်ꩻလား အီနိုင် ရောႏဂါႏ အမျိုမျို အဖိုးတန်ငါသွူ။ ကွဲးတဲာ့ ပတားဖေကသြားနဝ်ꩻ တယိုတဝ်းလားလားနဝ်ꩻသွူ။ ခုန်ကူဝေ့ မိုက်ကေ ႃႉ ဘၢင်ၽေးနႃႈ ဘၢင်ၽေးမဲ မီဒီယာ ယမ်တူဝ်တသင် ဘႃႈပူဝ်း ခုၼ်နံၼႃႈအတႃ ဘၢင်ၽေးမဲ ဘၢင်ၽေးနႃႈ မီဒီယာ ဘၢင်ၽေးနႃႈ ဘၢင်ၽေးမဲ မီဒီယာ ယမ်တူဝ်တၵ်း ဘႃႈပူဝ်း ပဝ်နံၼႃႈအတႃ ဖွေမွိုးဖွားသီး ကသေထွိုက်သေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖိုင်ႏယို စွမ်းနီ နီသွန်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနယ်လွေဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာဒါႏ ပရိသတ်သီးဖိုင်ႏ နီသွန်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်း အနေႏ အထူꩻ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မဉ်ႏမဉ်ႏ ဖေႏအကြံအဉာဏ်တရွော့ꩻတဝ်း သတင်ꩻဖိုင်ႏတရွော့ꩻတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငေါဝ်း ဖေ့စ်ဘွတ် ပေ့ချ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကားတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကို အကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေဗာႏ နယ်နဝ်ꩻသွူဩ။ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မဲယုကခေးဘၣ် အဵုကရေၶႃၶူၺ်တွမ်နႃ ဝၢင်းကတိတ်ညါ တၸူးသၢၵ်ႈ လူယို နံၶမ်းတႃ ပေ့ႉမဲပေ့ႉနႃ ပူဝ်ၽုံ တဵင်တဢႃ ခမ်းကူၶမ်းနႃ ဟဝ်ၵႆၶရာ သေထွာလူတဝ် ခမ်းသား ခွေတွမ်နႃ